Hmaisa bik ah hiti vekin online Zoom khawmnâk in amah Pathian biakhawm thei ding i kan nunnak a chak lo mi a ṭawntai mi lam in hruai i dam chânnâk petu kan Pathian si ruangah hmaisa bik ah hming thangṭhat in um seh. Amen. Amen. Hmaisa kan khawmnâk in hruaitu ding Bible bung châng ka hril mi siarnâk ka run nei hmaisa ta ding. Hebru bung 10 châng 25-nâk kha si ding. Mi hrekkhat ti dân vekin kan khawmawknâk bânsan lo in pakhat leh pakhat thazâng pe aw ton sawn u, ni chu a nai deuh deuh ti nan theih bangin thazâng pe aw sin sin u. A thu kan siar mi kan hmuh vekin liang asi. Mi hrekkhat chun tui ni tui chân vek hi Pathian biakhawmnâk thlarau lam thil hi an hlat deuh deuh, an tlânsan sin sin. Chumi chu zo pawl hnenah a thleng ti le kanmah zumtu Pathian fate ti aw mi pawl ah ni a thleng rero si tu lai maw thlarau sual in nuai nasa. Churuangah na Bible kan hmuh vekin liang asi. Mi hrekkhat i an tlânsan ding nain, nannih chun Pathian biakhawmnâk i tlânsan hlah u tiin Bible sungah Pathian i thu in chah mi, thu in sim mi, ka ti kha chu zumtu pawl thlun ding mi kha hinah kan hmu thei asi. Churuangah hi thu hi kan siar vekin kan nunnak ah Pathian in hlattir theitu thil pohpoh a tlânsan ngamtu, a tânta ngamtu si Pathian biakhawmnâk ah nasa ti pumpe awtu kan si theinâk dingah a thu kan siar mi Pathian in kan zate hrangah a rin thawn sawsak hram seh. Amen. Amen. Tu chân ah chun kan chân hman ding kha run thannâk tiam chau kha ka nei lo ding i tin a sangsang tein ka run rel mai ding i ti. Hla kha chu mi tu kan run rel zo vek khan ti, vanchung khua kan thlen tikah ti mi kha a si ding a bang i kha kha Miss Rinrin, sorry, Rinrin ti chu ka run sal sual chu le. Dasta mai tu le, hana siang a ti aw le dai, a ziang va si kha le. Tute kha, aw, tute kha ka rak ring mai ding te hla lam kha chu. Chumi si ding i, chu le, tu kha khawm thawk Pathian bawmnâk lam hruainâk dingin thlachamnâk ka run nei ta ding aw. Pathian nung Bawipa kan lungawi, tuzân chân nangmah lo biakhawmnâk hi chu chân ṭha sunglawi zet hi Joy Prayer Group ah online Zoom i sin hmang thei ding lam in hruai lungawi thu kan lo sim. Chu lawng si lo in, tuzân chân nangmah lo biakhawmnâk chân kan hmang ding mi pakhat hnu pakhat nangmah min sunlawinâk dingah Thlarau Thianghlim in lam in hruai in, Bawipa chu kan nunnak ah hlawknâk thazâng thar kan ngah theinâk dingah mal in sawm aw. Kan chân hman ni an ding kin min sunlawinâk dingah na lam hruainâk kut sungah lo ap in, lungawi thu lo sim phah in in run damtu Jisu Krist min in thla kan cham, kan Pa kan Pathian nung. Amen. Amen. Asi le, tu chân ah chun solo tu ding kha a remchâng pei maw? Ka ting ka run lo sut phah di vawm mai ding aw. Solo tu ding a remchâng si le kan run sawm ding i chumi che in kha kan zate in a rual i thlachamnâk in chân kan hmang ding ti mi kha ka run rel hmaisa dawh. Solo tu ding a remchâng si le aiawh tu ding kha nei mawi. Kan mi kha aw, kan sawm ta ding aw, a remchâng ding si le. Sorry, kei solo ka aiawh lo ding. Si ngai, si ngai. Aiawh tu ding keimah ka. Ka theih sual ma si keimah, aw, keimah sawn ka si. Keimah sawn. Aw. Aw, okay, asi le, remchâng pei maw? Aw, keimah sawn, keimah sawn ka si ding. Aw le, remchâng ning le, aw, kan run lo sawm ka remchâng e. Aw le, aw le. Hi vek i chân ṭha sung lo in petu kan Pathian a hmaisa min thangṭhat in um seh. Amen. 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 Ka sak sualmi i ngaithiam ula. Tuzan i ka sak dingmi cu Thih thihpi tlak timi kha si ding. Hmm. Thiah thihpi tlâk, nan nun nun pi tlâk, thin leh puan lung mi, thuthang kan nei. Jisu duhdawtnâk sin. Ka muh leh ka in a tling lo ruangah, nung duh in duhdawtnâk ka Siam lo, tu ruangah ka ṭap ṭheu. Mawh ka bawl Jesu, na duhdawnnâk thu ka hmuh leh ka in a tlin lo nanah, ni tin ka nunzia in. Na hrang tê tê ṭha ka si kumkhua ding, na fawnâk ken leh mawi chu ka tlun ding. Dawrinâk ram ṭhen lan tê. Minung ṭinnâk in mi nun a thang lo, minung ṭhiamnâk in mi a ser siam lo. Pathian thlarau asi. Ken ṭhangpui asi mi thawngchung nun ṭhentu, mi tar thu si mi tha suah a petu, Pathian thlarau asi. Mawh ka bawl Jesu, na duhdawnnâk thu ka hmuh leh ka in a tlin lo nanah, ni tin ka nunzia in. Na hrang tê tê ṭha ka si kumkhua ding, na fawnâk ken leh mawi chu ka tlun ding. Dawrinâk ram ṭhen lan tê. Joshua leh Aron râlkâp in râl an do, Moses leh Aron hmur in ṭha an cham, tu ruangah râl an nei. Satan râl dui ka feh lai chan, Thlarau pha leh in ka sang ṭha an cham. Tui ruangah na ngam. Mawh ka bawl Jesu, na duhdawnnâk thu ka hmuh leh ka in a tlin lo nanah, ni tin ka nunzia in. Na hrang tê tê ṭha ka si kumkhua ding, na fawnâk ken leh mawi chu ka tlun ding. Dawrinâk ram ṭhen lan tê. A saktu ngaitu kan zate parah Pathian thazawnnak in pek seh. Amen. Amen. Kan lungawi nasa. Thei thei maw? Aw, thei thei. Kan lungawi nasa. Thangṭhatnak hla in sak saktu Hannah Siang parah tam zet lungawinak kan nei. Hmailam caan ah Pathian in amah sunloih thangṭhat thei vivo dingin na aw na nun lam lo hruai in thlaw lo suah vivo hram seh. Amen. Amen. Sile tu caan ahcun mitu rel zo bangin, zatin caan ahcun mitu kan rak sim zo vekin Bible in siar saktu ding, Bible zoh lo in siar saktu dingah Miss Mary Certe kha remcang sile kan rak sawm ding i, cumi ṭheh in a remcang ding a sile sharing nak nei saktu ding kha kan rak sawm ke aw. Cu kha in rak ralring sak dingin kan rak sim. Hmaisa a sile tu ahcun Bible zoh lo in siar saktu dingah Mary Certe kan rak sawm ta ding. Certe remcang hrih lo aw, video a record sin ke a remcang cuang lo le midang aiawhtu ding kha rak ralring ula ka lungawi. Aw, a remcang hrih lo te. A si le a dang sharing tu ding te kha remcang pei maw? Aw, remcang. Aw, kan run lo sawm cih pei ih, cumi ṭheh khan Miss Lu te khan hla kha ti in rak ralring sak aw la. Mi sharing lak nei ṭheh khan, cuti khan hla kha kan zaten kan sak rak pei cu ti aw. Cuti khan caan kan hmang, tuah cun sharing lak nei saktu ding kha kan run sawm ta ding. A hmaisa in ti vek ih caan ṭha caan sunglawi petu Pathian hmin thangṭhat in um seh. Amen. Amen. Tuizan hi ka tio carte ih caan a si ih, a remcan lo ruangah keimah in ai ka run aw timi kha a hmaisa in ka run sim ta ve. Bible Ca Thianghlim siarnak ka run nei ding. Kuat 1 Korin bung 6 cang 19 ihsin cang 20. Nan ruangpum cu Thlarau Thianghlim biakinn a si ti nan thei lo maw? Cuih Thlarau cu nan sungah a um ih Pathian ih pekmi a si. Nannih cu nanmah ih ta nan si lo, Pathian ih ta nan si. Man pek ih leimi nan si. Curuangah nan taksa cu Pathian sunlawinak hrangah hmang uh. Thlacamnak run nei ding. Cungnungbik duhdawtnak zangfahnak khat, tuini tui caan tiang caan ṭha caan sunglawi in pek kan lungawi, lungawi thu lo sim a si. Tuisun lam kan tlanlennak ah si, kan tuah kan ṭuannak ah accident thei, siatsuah thei, phunphun lak in kilveng ih, tuizan caan nangmah lo thangṭhat lo sunlawih thei ding in hi hmun ah in hruai khawm, kan lungawi, lungawi thu lo sim. Hi tuizan caan sharing nak kan nei dingmi tla, Bawipa, kan theih fiang lonak zawn in sim in zirh fiang hram aw, kan caan a hram thawk le a cem tiang kaihruai hram aw, rundamtu Jesuh Khrih hmin zangfah ka lo dil. Amen. Amen. Ka ṭong nan theih fiang lo le kha in rak sim aw la ti. Ka lei hi a caan le a si pha pha ih. Tuizan caan ah hin thupi hmang ih ka run tar duhmi cu zumtu nun ah ti, Pathian hrangah caan kan pe maw, a si lo le zumtu ziang tin kan nun a thianghlim ding timi hmang in a si ih. Himi ah hin, ziang tin so zumtu kan nun a thianghlim ding ti ah hin, a si le a hmaisa in, cumi a si le khun Pathian hrang ih caan pek tam khami kha a thupi, kan nun thianghlim theinak ding ahcun. Ka ṭong nan thei thei ko ti. Kan thei. Thei thei. Pathian hrang ih caan kan pek tam hi a thupi. Ziang tin so caan kan pek ding ti le Bible siarnak in seh ti, tahṭhimnak ah Bible siarnak in, thlacamnak in, thangṭhatnak, hlasaknak in caan kan pe thei a si. Pathian hi amah kawh duhtu Pathian a si. Jeremiah bung 33 ahcun i ko aw la, ka lo let ding, thei lomi thil har le mangbangza ka lo sim ding ti. Amah kawh duhtu Pathian a si. Thlacamnak in, Bible siarnak in, cu ṭheh le amah thangṭhatnak in. Kuat 1 Thesalon, thla cam ringring. Lungawi thu sim uh, cucu Khrih Jesuh ah Pathian ih a lo duhsakmi a si in ti. Ziang vek dinhmun khal ah thla kan cam ding. Himi hi Pathian ih a ming maw in pekmi a si ih, kan paih ruang ih cam ding tla a si lo. Thla cam ringring lo nan lungawi uh, thla cam ringring uh ti cu kan paih ruang ih cam ding si lo in, cam ringring ding ih in fialmi a si. Thlacamnak in caan kan pe ding, Bible siarnak in, amah thangṭhatnak in. Saam 100, Saam hi kan siar a si le a tam sawn cu Bawipa thangṭhat uh timi hi tampi kan hmu ding. Bawipa cu amah thangṭhat sunlawih duhtu Pathian a si. Saam 100 cang 1 ihsin cang 5 kan zoh a si le, maw leilung tlun minung pawl, Bawipa thangṭhatnak hla lungawi in sak uh, aipuang Bawipa cu bia uh. Lungawinak hla thawn a hmaiah ra uh ti. Bawipa cu amah thangṭhat sunlawih duhtu a si. Cumi ruangah amah hrangah hin caan kan pe ding. Amah hrang ih caan kan pek tam a si le kan nun hi a thianghlim ding. Himi ah Shadrak, Meshak, Abednego le Daniel nun hmang in, kan theih zomi a si nan an nun hmang in simnak run nei duh ih. Annih pawl cu Daniel bung 1 cang 8 in kan zoh a si le khun siangpahrang inn ih zu le rawl ei in an nun tiborh bal lo dingah an thinlung an ṭhencatnak kan hmu thei. Daniel bung 1 cang 8 ihsin kan siar a si le kan hmu thei ih, siangpahrang inn ih zu le rawl pawl ei lo in, cu ṭheh le khun Daniel bung 1 cang 17 kan zoh a si le, hi tlangval pali pawl cu fimnak, calai thiamnak le theihthiamnak a pe. Cuih tlunah Pathian in Daniel cu mang leh theinak le langnak pawl simfiang theinak a pe ti. Ziangahtile khun an tuahnak in, hi pawl hin, Daniel le a rualpi pawl hin an zumnak hi an tuahnak in an langter ih, Pathian hrangah an nun hi an ti thianghlim ih. Kuat 1 Korin bung 10 cang 31 ahcun ziangtin so a ti a si le khun, ka ṭong nawt tuk maw? Nawt lo. Nawt lo e. Kan thei thei a ko, nawt lo. Awle, awle. Kuat 1 Korin bung 10 cang 31 ahcun ziangtin so a ti a si le khun, curuangah nan ei ah siseh, nan in ah siseh, ziang thil nan tuahmi kip ah Pathian sunlawinak hrangah tuah uh a ti. Hi vek ciah ciah in Daniel le a rualpi pawl hin an ei ah si, an ziangkim an tuahmi ah Pathian sunlawinak hrangah an tuah ih. Chumi asi tikah Pathian hnenah kan zoh asi le khun, Daniel bung 1 ihsin kan zoh asi le, Pathian hnenah chalai thiamnâk, fîmnâk an dil ti vek hi a um lo asinain, Daniel bung 1 châng 17 ah chun Pathian in fîmnâk, chalai thiamnâk pâwl a pêknâk kan hmu thei. Ziangahtile Pathian an ṭihzah, Pathian an zumnâk pâwl kha an tuahnâk in an langhter. Zumtu kannih tla Pathian hrangah chân kan pe thei maw timi hi, ziangahtile kan duh mi hrangah chun chân kan pe thei. Tiah kan duh dâwn mi hrangah chun chân kan pe thei. Chu ṭhe le kan duh mi leinâk ding hrangah, tahṭhimnâk ah thil kan lei ding i kan ṭul em em mi, kan duh mi lei ding ah kan khua ihsin Tahan, tahṭhimnâk maw, khimi feh ṭul khal seh a hla tuk kan ti lo. Kan duh mi asi ruangah kan feh mei a vek asi i, kan duh mi hrangah chun chân kan pe thei. Chumi si, Pathian hrangah chân kan pe thei maw ti hi tuizân ah hin kan sût aw ding, kan sût aw ding. Kan pêk thei lo asi ah chun kan duh taktak lo ruangah asi. Ziangahtile kan duh taktak mi hrangah chun chân kan pe thei. Ziangtik lai khalah kan duh taktak, kan ngaihsak taktak asi ah chân kan pe thei. Kan pe thei lo kan ti hi voi chân tampi ah chun, hna ka ṭuan, ka man lo, ka bâng tuk tuizân chu Bible ka siar duh lo mei ning, ka bâng tuk tuizân chu thla ka cham duh lo mei ning, ka bâng tuk tuizân chu ka khawm duh lo mei ning ti vekin tiah puh mawh ning hi kan hawl ṭheu. Keimah si thawkin maw, khami hi mi hi Satan i hnaṭuan hi voi hnih khat ah chun a lang lo ti aw. Asinain a rei asi le khun a luar ṭheu. Kanmah le kanmah hin kan thei aw. Kan nun a ro kan ti tla hi, kan nun a ro ti kan vun thei awk tikah chun a rak luar tuk zo. Kei tla Bible siar ti vel le hin kan nun a ro tuk tiin, Sia Thawngte hnenah khan thlacham in bawm aw tiin ka sim dah. Sia Thawngte in rak ti dan ah chun, Siapa in rak ti dan ah chun, Sia Neisâng hnenah tla khan ka ti. Hitin hi nangmah na thei awk chin chun hi na luar tuk zo in ti. Bible siar ka paih vak lo ka ti lai si khan, a hlan isi khan rak ziang lo ding na si sawn. Tu na thei awk chin chun na luar tuk zo in ti maw. Na luar tuk zo ti chun na thlahdah aw tuk maw Pathian lamah. Kha vek asi ruangah khan Pathian lamah hin chân ka nei lo, ka pe thei lo kan ti hi kan duh taktak lo ruangah asi. Kan duh taktak mi ah chun chân kan pêk thei. Chumi si ruangah kan nun kan thianghlim theinâk ding ah chun Pathian hrang i chân kan pêk tam a ṭul. Pathian hrang chân pêk tam in Bible siarnâk in seh, thlachamnâk in seh, amah thangṭhat sunlawinâk in seh, chân kan pêk tam a ṭul. Sadak, Mesak, Abednego pâwl chu Daniel bung 3 châng 28 ihsin châng 30 kan zoh asi le khun. Daniel bung 3 in kan zoh asi le khun siangpahrang pa in milem biak dingin a fialnâk kha kan hmu thei i, asinain annih chun milem hmai ah an kûn duh lo. Chumi asi tikah khan siangpahrang a thinheng tuk i, meisa sungah a thlâk. Asinain bung 3 châng 28 in châng 30 kan zoh tikah siangpahrang Nebukhadnezzar in a suah i, chu ṭhe le khun Sadak, Mesak, Abednego i Pathian chu thangṭhat in um seh a ti. Siangpahrang rori man in Pathian kha a thangṭhatnâk kan hmu thei. Chumi asi ruangah kannih khal zumtu kan si i, kan zumnâk hi kan tuahnâk in kan langhter ding. Zumnâk chu tuahnâk tel lo chun a thi a ti. Rom sungah kan hmu thei. Chumi asi ruangah kan zumnâk hi kan tuahnâk kan langhter lo ah chun a thi asi. James sungah chun, James bung 1 châng 22 kan zoh asi le khun, a thu kan theih tâk ah a tawk ti men in, nanmah le nanmah bum aw hlah u, nan theih mi kha a tuah suak tum u in ti. A thu kan theih ti lawng hi a tawk lo i, kan theih mi kha tuah suak ding hi in fial mi asi. Ziangahtile ka zum kan ti nan in kan tuahnâk hi kan langhter lo ah chun zumtu kan si i, Bible siarnâk, thlachamnâk chân, amah chân pêknâk in chân kan hmang chuang lo, Pathian ka zum, piangthar ka si kan ti chu zianghman asi lo, mi in zohnâk ah khal seh, zianghman kan si lo. Ami asi ruangah khan kan zumnâk kha kan tuahnâk kan langhter asi le, mi tampi in hi Sadak, Mesak, Abednego in an zumnâk an tuahnâk an langhter i, siangpahrang rori man in Pathian a thangṭhat vekin kannih khal kan zumnâk kan tuahnâk kan langhter ding i, kanmah ruangah mi in Pathian an thangṭhat an sunlawi ning timi kha, himi ah hin ka run in bet duh. Chu ṭhe le, tahṭhimnâk ah zumnâk tuahnâk langhter ding ti ah hin, mi pakhat in asi le khun, paisa tampi ka nei, ka lo pe ning lo ti ringring in ti aw. Thai ah ka lo pe ning lo ti, thai nan hmuh aw i a lo pe chuang lo, thai kan tawn awk tik le ka lo pe ning lo ti ringring. Sinah lo pe chuang lo, chumi tikah na zum ning maw? Kan zum lo ning si lo sawm. Chu vekin zumnâk khal, ka zum, ka zum kan ti, kan tuahnâk hi kan langhter lo ah chun kan zum thei chuang zak lo. Khami kha asi. Chun Pathian hrangah chân ka nei lo, ka man lo ti vek hi kan ti hi, khawvel nawmnâk, tisa nawmnâk kan duh ruangah a chân, vei chân tampi ah chun kan tlân ṭheo. Hi vek khawvel nawmnâk, tisa nawmnâk, sum le pâi kan duh, hi vek hi a sual ka tinâk asi lo i, Pathian theihnghilhnâk kan hman ah chun, leh hnu ah chun kanmai hrangah sîrâwknâk a ra thleng ning. Mathai bung 16 châng 26 ah ziangtin so a ti asi le, mi pakhat in leilung pumpuluk chu cho khal sela a nunnâk a hlo ah chun ziang so a ṭhahnem a ti. Zianghman a ṭhahnem lo, a nunnâk kha zianghman in a lei sâl thei nawn lo ding a ti. Chumi asi ruangah lei nawmnâk, hi vek lei nawmnâk, paisa pâwl kan neih le, hi nawmnâk, tisa nawmnâk pâwl kan thlun sawt asi le chu kan nunnâk a chem tikah chun zianghman in kan nunnâk kha paisa tampi khal in a lei thei nawn lo i, khami asi ruangah kan nunnâk, kan chân ṭha, Efesa bung 5 châng 15 ihsin châng 20 ah chun na chân ṭha neih mi hi Pathian hrangah hmang u in ti. Chu ruangah kan chân ṭha neih mi hi Pathian hrangah hmang dân kan thiam maw ti mi hi kan check aw sâl dingin tuizân ah ka run sâwm awk duh mi asi. Chun Sam bung 90 châng 12 ah kan nun tâwizia siar dân in zir aw la, chu le mifim ah kan chang ning a ti. Kan nun hi a tâwi tuk i, ziang tikah kan thi ding ti kan thei lo. Chumi asi ruangah hin kan nun sung hi kan chân ṭha neih mi hi Pathian hrangah kan hmang kei u. Ziangahtile, ziang tikah kan thi ding ti kan thei lo. Kanmah hmangin mi tampi in Pathian lamah, Pathian thangṭhat an paih maw? Kanmah ruangah, mi in kanmah in hmuh ruangah, ai ha, anih a khawm ah chun ka khawm paih lo an ti ha. Kan nunnâk ah kan check aw ding ti mi kha hi mi ah ka run sâwm duh. Ziangahtile, Pathian hrang i chân pêk ti chu voi chân tampi ah chun keimah i si thawk in ti, hna kan ṭuan bâng tikah hin, tuizân chu ka khawm paih lo, Bible siar ka paih thei lo ti in kan skip zel ti, kan Mirang ṭawng vun sang masa kan vun skip ṭheo, kan len zel, tuizân chu ka siar lo mei ning ti kan siar lo, kan siar lo taktak. Khi vek khi a leh hnu ah chun kanmai thlarau nun hrangah hin, kan thlarau nun hrangah hin a rak suse tuk. Khami asi ruangah kan ruangpi hi Kuat 1 Korin bung 6 châng 19 in châng 20 kan hmuh vek in Thlarau Thianghlim biakin asi. Thlarau Thianghlim biakin asi ruangah kan ti thianghlim ning. Mi tampi chun hi khawvel famkim lonâk ah kan um i, kan famkim dah lo ning ti in khimi zawng in puh mawh ding in an la ṭheo. Aw, asi ko. Khawvel famkim lonâk ah kan um i, kan famkim lo ding asi nan in kan thei tawk in kan zuam ning. Pathian hrangah chân kan pêk ding i, Pathian hrang i chân pe tamtu chu an nun ah hin Pathian hmêl mawi mi tampi in an hmu ṭheo. Hi Sadak, Mesak, Abednego, Daniel maw, hi te pali hmangin tuizân chân ah an nun hmangin Pathian lamah ke kan kar vivo ning, kan chân ṭha neih mi kha kan hmang ning ti mi kha ka run sâwm aw duh. Ziangahtile kan caan ṭha neihmi hi hman dan kan thiam lo a si le, hun leh hnu ahcun kan sir awtu ding cu kanmah thotho a si. Ziang tik lai caan khalah Pathian hnenah caan pek in, thlacamnak in maw, Bible siarnak in maw, thangṭhatnak in si, Pathian hnenah caan hmang thiamtu kan si theinak dingah kan simmi sun Pathian in kan zate hrangah mal in sawm sak hram seh. Amen. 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 Kan lungawi nasa, thazaang kan ngah cio ding ka zum ih, Thuthang Ṭha in simtu Nai Nai hnenah, hi 1 Korin bung 6 caang 19 le 20 lak ih Thuthang Ṭha in hlawmtu, in simtu Nai parah tam zet kan lungawi. Hmailam caan ah Pathian in a thu sim thei sinsin dingin na nunnak ah rau, thinlung, taksa dam cahnak, thazaang thar mal lo sawm sinsin hram seh. Amen. Amen. Tu ahcun Miss Lute kha a man a si le, hla kha an rak timlam sak ding ih, cumi ṭheh in kan ralring thiam theinak dingah Bible in siar saktu ding kha a remcang thlang pei maw, Kimi, Mary Certe kha ti kan rak sawm sal ding ih, a remcang lo a si le khan solo pakhat tu kha Sawmte maw, Miss Ka Engte deuh so kha an aiawh mi awk ciah kha ka thei lo ih, cun a si. Cumi si le kha kan rak ralring thiam theinak ka rak sim cia duhmi kha si. Tu ahcun Miss Lute khan hla kha in rak ralring sak ding ih, in rak en sak dingin ka run sawm. Mangbangza thu thangṭhatnâk in kan sâk ding. A tleu a nuam kan umnâk ding in ṭha rem cia in a um. Vancung khua, vancung khua kan thlen tikah, a sunglawi naunak lawmnga kan hmu ding. Jesuh kan, Jesuh kan hmu tikah, nehnâk la ringtin kan sâk ding, kan sâk ding. Vancung lam kha kan feh lai ah, ning han phun kim kan tuar ding. Kan khualtlâwnnâk a neh tikah, a nang hmuai na lo ding. Vancung khua, vancung khua kan thlen tikah, a sunglawi naunak lawmnga kan hmu ding. Jesuh kan, Jesuh kan hmu tikah, nehnâk la ringtin kan sâk ding, kan sâk ding. Nitin tein kan ṭuan mi khi zuamnâk in ṭuan cia u si. Ṭawnzaihnâk kan tuar mi hmuain Pathian in in hnem le ding. Vancung khua, vancung khua kan thlen tikah, a sunglawi naunak lawmnga kan hmu ding. Jesuh kan, Jesuh kan hmu tikah, nehnâk la ringtin kan sâk ding, kan sâk ding. Laksawng ṭha hmai ah rep cia mi a rei hlan ah kan cho ding. Lungvar sâng ka a awn tikah, van in sungah kan lût ding. Vancung khua, vancung khua kan thlen tikah, a sunglawi naunak lawmnga kan hmu ding. Jesuh kan, Jesuh kan hmu tikah, nehnâk la ringtin kan sâk ding, kan sâk ding. Jesuh kan hmu tikah, nehnâk la ringtin kan sâk ding. Kan hla a cem zo maw? Kan thei fiang ciah lo hi. Aw, cem zo so aw. Sile, tu caan ahcun kan rak sim zo vekin Bible zoh lo siartu ding kha a remcang ding sile, rak sawm ta ding, Zumbi ti ah a saktu ding kha, thangṭhatnak hla saktu ding kha kan rak sawm cih ding aw, a ṭheh. Ahcun Bible zoh lo siartu ding remcang cu. Ka ziang si, ka Zoom hi a ṭha lo ih, cumi ruangah khan i khawm tla ka ra lo khawmpi thei lo ih, nan mi theihthiamnak ka run lo dil ih, ka ra khawm lo cingcing in caan in peknak parah khan, caan in petu parah khan lungawinak tampi ka nei timi kha ka run rel hmaisa duh. Bible caang run siarnak ka nei, hiti hin record in hin ka run siar mai ding hi ti ih, ka ti, Zoom hi ka ra luh thei lo ruangah khan. Tunah cun Bible siarnak ka run nei nghal mai ding ih, Matthai bung 5 caang 44 in caang 46 tiang. Asinan kei cun hiti in ka lo sim: Nan ral pawl duhdaw uhla, a lo hremtu pawl hrangah thlacam uh. Cuticun vancung ih a ummi nan Pa ih fate nan si ding. Ziangahtile Pathian in miṭha le miṭhalo tlunah bangran in ni a tlangter ih, thil ṭha a tuahtu le thil ṭhalo a tuahtu tlunah bangran in ruah a surter. A lo duhtu lawng nan duh a si ahcun ziangah so Pathian in laksawng a lo pek ding? Cun Matthai bung 6 caang 33. Cuhnakin Pathian uknak le tuah dingih a lo fialmi hawl hmaisa sawn uh la, thil dang hmuahhmuah cu a lo pek bet ding. Tuzan ih kan Bible cang siarmi a thar in Pathian in thlaw in suahsak hram seh. Amen. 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 Lungawi nasa, can remcang lo, man lo cingte in can pe ṭen ṭo ih, can pahlah lo dingte ih, mai cante a remcan dan ih rak hmangsaktu Richard te parah tamzet kan lungawi ti kha, lungawi thu run sim kan duhmi si aw sela. Cule tu ahcun solo voi hnihnak in saksaktu ding kan rak sawm ding ih, cumi ṭheh ah Bible zoh lo in siarsaktu ding thotho Sui Sui kha a remcang le a pahlah ding ciah ding kan rak sim thei ih. Cule cumi ṭheh ah ka run rel lawlaw ding ih, cumi Sui Sui Bible in siarsak ṭheh ah tuzan ih Thuthangṭha, sorry, thuthannak can kha um ta ding ih taw. Cumi thuthannak can ṭheh ah khan tuzan ih Thuthangṭha in simtu nei nei ih, lungawi thusimnak tuzan kan khawm kha a langte in kan cawl ding ti kha ka run sim duh. Tu can ahcun thangṭhatnak hla voi hnihnak saksaktu ding kha a remcang si le kan rak sawm. Tuzan ih ka sa, keimai can cu si lo nan ti, amah man lo deuh ruangah khan keimah ka aiawh si. Kan nun hruaitu ti si ding, ka thiam ciang lo ih, mate ka sak sual um ka len ngaithiam uh la, tuzan lawng ih ka zirmi si maw. Na kilvên ma ruangah, nun thlak lo le mi bawk tawh hi. Nan le ha dangte in chawlter ṭheu. Siang thei lo i ka i lai ah, khuavâng chan ah in thâu ṭheu. Nitin ni thar sungah kan nunna in hruai lo. Kan hruaitu Bawipa, nangmah na si. Damlo thuzik vânsâng kan ton chan ah, nun thlangamnâk in pêk kan hrambawmtu na si. Sumlawi Thangṭha ta chu Bawipa nangmah na si. Ei le in kan hmuhnâk ding ah, vân in dâi fîk Ka tê chu kan taksa damnâk ah mi na suah tê. Kan hnên kan thleng theinâk ding ah Fapa Jisu chu in run pe. Kan ṭhangṭhatnâk ding ah ziangkim thu in rel sa. Kan nun hruaitu Bawipa nangmah na si. Kan lo thli zik vât sa kan ton châna. Nun thlangamnâk in pe kan ṭhangbawmtu na si. Sunglawi Thangṭhat tla chu Bawipa nangmah na si. Chak lo rethei bawmtu na si, mitchawk kebâi hruaitu na si. Pa nei lo châwmtu le bawmtu na si. Mi zokhal thleidan nei lo vit, nisuah ruah suhtêrtu asi. Na vât tukver awngin nitin in châwm ṭheo. Kan nun hruaitu Bawipa nangmah na si. Kan lo thli zik vât sa kan ton châna. Nun thlangamnâk in pe kan ṭhangbawmtu na si. Sunglawi Thangṭhat tla chu Bawipa nangmah na si. Kan nun hruaitu Bawipa nangmah na si. Kan lo thli zik vât sa kan ton châna. Nun thlangamnâk in pe kan ṭhangbawmtu na si. Sunglawi Thangṭhat tla chu Bawipa nangmah na si. Sunglawi Thangṭhat tla chu Bawipa nangmah na si. Chin min sunglawi na chu tham sek rawh aw. Amen. Thangṭhatnak hla aiawh in saksaktu Miss Tute parah tamzet kan lungawi. Hmailam can ah Pathian in amah sunlawi thangṭhatnak hla sak thei dingin nunnak thlawh lo suan lang hmangpi bau hram seh. Amen. Tu can ah tu kan rak sim zau vek Bible zoh lo voi hnihnak siarsaktu dingah Miss Sui Sui kan rak sawm ding ih, cumi ṭheh ah thuthan ṭul um a si le thuthannak caan kan ong ding ih, cumi ṭheh ah khan tuizan ih Thuthang Ṭha in simtu Nei Nei ih lungawi thu sim thlacamnak in tuizan kan khawm kha lang ten kan cawl ding kha kan in sim man duh. Tu ahcun Bible zoh lo voi hnihnak siarsaktu ding Miss Sui Sui kan rak sawm ta ding. Bible siar ding. Thufim bung 15 cang 1 in cang 5 tiang. Awka nemmi thu lehnak in thinhengnak a daiter, asinain ṭong hrang in thinhengnak a suahter sin. Mifim pawl ih lei in fimnak a karhter, mi aa pawl ih kaa in aatnak a suahter. Bawipa in hmun kip ih a cangmi thil hmuahhmuah a hmu ṭheh. Ṭhatnak kan tuah a siseh, siatnak kan tuah a siseh, in zoh ringring a si. Zangfahnak ṭongkam in thinlung a nungter sal, asinain zangfahnak um lo ṭongkam cun thinlung a kuaiter. Pa ih nunsimnak a eltu cu mi aa an si, nunsimnak a saangtu cu mifim an si. Kan siarmi Pathian in kan zate hrangah thlawsuah in peksak hram seh. Lungawi. Amen. Zoh loin siarsaktu Miss Sui Sui parah tam zet kan lungawi. Hmailam caan ah Pathian in a thu siar thei dingin, by heart thei dingin, dam cah hriselnak thawn mal lo sawm liau hram seh. Amen. Amen. A si le, amen. Tu ah hin thuthan ṭulmi um si le thannak caan kan rak ong ding ih, cumi ṭheh le khan Miss Nei Te khan lungawi thu simnak in rak nei sung. O, thuthannak caan kan rak ong. Le lungawi, hmaisa bik ih caan ṭha sunglawi in pe leh saltu Pathian hmin thangṭhat um seh. Amen. Amen. Ṭul cemco cu um lo nan ti, thaizan lam kan caan te tla kha kan rak hngilh pang ah, run sim theihnak ka run nei ding. Chairperson in ṭuansaktu dingah Nei Nei Mawi, Bible zoh lo ah Thawma le Ana Ngun, cun solo-tu dingah Pumte le Rin Rin, sermon-tu dingah khan Sungte, kha pawl kha thaizan caan neitu ding pawl an si ih, tuizarh hi ti, kanmah te kan khawm zarh ahcun kan ṭha zet punghman ten ti, ni dang ahcun voi khat kan tam a si len kan rung mal ih kan tam ih khatin kan um ih, sinan tuizarh hi ti Tlawngkai ni khat zan ihsin punghman ten kan rung khawm thei hai ti, minung 20 lengkai kan khawm thei ringring ih a lungawi um zet ih, hmailam caan khal ah kan zuam kei, taimak suah ten Pathian thangṭhatnak sunlawihnak ah kan caan neihmi te kha kan rak hmang cio kei uh timi te kha ka run sawm a bet duh si, cu hmuah cu si rual seh la tampi kan lungawi. Lungawi, thuthansaktu Miss Ima parah lungawinak tampi kan nei. Cule tuizan caan ah lungawi thu simnak tawite kan nei ning, chairperson dinhmun in lungawi thu simnak le ngaihdam dil dawhnak tawite caan ka run la duak ning aw. Ziang si ti le, hmaisa lungawi thu ka sim duhmi cu, tuizan ih Pathian thangṭhat ding ih Joy Prayer Group ih man le man lo cingte ih caan, kan in nan tikcu caan ṭha sunglawi tak hmang ih in rak khawmpitu group-pi zate parah lungawinak tampi ka nei ti kha lungawi thu ka run sim duh. Hmailam caan ah Pathian in amah naihtu, amah hlattu si loin amah naihtu si dingin Pathian lo ko in, lam lo hruai in, thlaw lo suah hram seh. Cule, Amen. ka neihmi cu, ṭongkam hman dan ah hin ti, si lo le a fuh lo zikzik ih ṭongmi khi vek ah hin a suak thei zet ih, cumi khal ah nan hna ih, ziang ka ti ke, tluangtlam te, tleng lo deuh, a kikawi deuh, ṭong hman sualmi ti vek tete um pang khal le, in rak ngaihdam ding, nan ngaihdamnak kha ka lo dil ih, ka lo zoh ih, mi ngaidam ding hmel hi nan pu ih nan hmel ṭha hlawm si, in ngaidam ding ti kha nan hmel in a lang cia ih, ka lungawi ti ta kha lungawi thu ka lo sim nghal duh e. A si le, tuizan caan kha hrimhrim in caan hmangtu zaten keimah nunnak hrimhrim hla in Bible in thu in in cawm zet ti ta kha, kan caan hmanmi ah keimah nunnak ah hlawknak ka nei ngai ti ta kha lungawi thu run sim in run rel ka duhmi si. Cule tu ahcun kan caan net lam a si ih, Thuthang Ṭha in simtu Nei Nei ih lungawi thu simnak in tuizan kha kan caan lang te kan cawl ding. Tu ahcun kan run sawm. Thlacamnak ka run nei ding. Cungnungbik duhdawtnak zangfahnak khat, tuini tuizan tiang caan ṭha caan sunglawi in pe ih, tuizan caan tla nangmah in kannih unau za hi hmun ah in hruai khawm ih, kan tuah kan ṭuannak ah damnak cahnak thawn lam in hruai ih kan lungawi, lungawi thu ka lo sim, kan caan tla a hram thawk lai cem tiang kai hruainak parah kan lungawi. Bawipa, nangmah ih hnen ih caan hmang thiamtu, nangmah ih hnen ih caan pe thiamtu kan si theinak ngah nangmah in kannih nunnak kai hruai hram maw. Ziangtik lai caan khal ih puhmawh ding hawltu si lo ih, tuini tuizan kan dam kan cah hi nangmah ih zangfahnak ti na hnen ih lungawi thu sim thiamtu le Bawipa nangmah ih hnen ih ziangtik lai caan ih caan pe thiamtu kan si theinak ngah kan simmi sun kan zate hrangah nangmah in tluklannak in pek hram maw la, nitin kan nunnak kan hman suah thei kai hruai hram maw, kan caan tang lai min kai hruai hram maw. Rundamtu Jesuh hmin in zangfah ka lo dil. Amen. Amen.